ngapa bola pentek sama aja Clara lama na yang mana sampai kena. Telepon, telepon, belum. Ayo, coba telepon. Ngap ye. Ber ye. Kli ngap ni. Ber ngap. Ceng ya kong. Rutin pintina. Menem ro. Lumban, lumban, yung hang apa? Buat tak tahu? Ủa, ôn hết kì đi. Apa gerak ke Kliwon deh. จบแล้วป่ะ Mon cop tuh. Mon cop. Cop tak priok saya. Ini. Iya, mana? Ya, betul, Vin, ya. Vin, bisa tersar, kan?